Prezidente Repúblika José Ramos Horta husu emprezáriu Datuk atu envolve timoroan ho porsentu 90 iha konstrusaun investimentu Pelican Paradise. Prezidente Repúblika José Ramos Horta ho Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak akompaña husi Sua Eminénsia Dom Virgílio do Carmo da Silva, SDB, Prezidente Parlamentu Nasionál Aniceto Guterres no eis-Primeiru-Ministru Mari Alkatiri asina ona akordu espesiál investimentu ho empreza Pelican Paradise iha ámbitu lansamentu primeira pedra, sesta-feira, loron 25, fulan Novembru, tinan 2022, iha área entre Tasitolu no Tibar, Likisá. Prezidente Repúblika José Ramos Horta hafoin serimónia espesiál ne'e hateten. Ha'u lakohi haree de'it kontratór de'it ema husi liur mak mai halo projetu. Buat balun tenke mai husi liur, mas buat balun timoroan lubuk ida bele halo. Ha'u sei tau matan para halo obra. Depois rekruta, tenke kuaze ita bele ter 90% ka liután nia presu. I depois dá servisu fatin para hotel, eletrisista, MPHRB, alia, mekániku, komputadór, halo manutensaun, mákina, servisu iha kuartu, servisu restaurante, hotel, sei iha restaurante, hardware, sei iha mós portu peska ida ba peskadór sira, nia mak entrega ró peska ba peskadór sira, peskadór ba peska, lori ikan mai fa'an hotel. José Ramos Horta dehan tan, tuir loloos projetu ne'e la'o ona kuaze tinan 5 ka 10 liubá, maibé autoridade governu balun komplika buat oioin. Ha'u kontente tanba ha'u akompaña investimentu projetu ne'e tinan lubuk ida nia laran. Devia hahú tiha ona tinan 5, 10 liubá, mas rai ida-ne'e sempre iha ministru balun sempre komplika buat hotu-hotu. Ita sorte ke ema ne'e relijiozu tebetebes i mai ho mehi para ajuda Timor-Leste. La'ós tanba nia hakarak halo osan, tanba nia katuas ona. I iha projetu boboot iha Singapura, iha Malázia, no ba. I mai tanba nia relijiozu, nia hatete ha'u, nia fiar. Iha fatin hanesan, eis-Primeiru-Ministru Mari Alkatiri mós dehan, projetu ne'e sai impaktu pozitivu ba timoroan hotu, nune'e husu atu projetu ne'e la'o lalais ona. Tanba Timor-Leste presiza fatin ida hanesan icon ba ema hodi vizita. Impaktu pozitivu. Mas ha'u hanoin ita kuandu halo servisu ida ba ita-nia rai, impaktu polítiku ne'e ita tenke haree impaktu ba povu nia vida. Ne'e mak importante. Se ita haree ba istória ne'e, hahú iha tempu. I 2017, sétimu governu mak fó sertifikadu de investidór ba sira. Tempu naruk demais. Mas mesmu, ha'u sujetu para agora ita bele la'o lalais entaun. Timor presiza mós fatin ida ke ema bele, hanesan ikóniku, ema bele mai ideia, hatene katak iha kondisaun para bele. Partisipa iha serimónia ne'e mak membru governu, membru Parlamentu Nasionál, embaixadór sira iha Timor-Leste, Xefe Estadu-Maiór Jenerál F-FDTL, komandante PNTL Munisípiu Dili no konvidadu sira. Reportajen Adaza Vieira, Florindo Coluna, Televizaun Timor Post.